Sondia rakku na idokon ni bayo i. Ita painte ma jolo. Rosen le. Aha de, beso. Sungarung sawit on. Tako ma. Nga karejo halai. Toke mar na ro abang on. Naho, nak men. Ima da. Rakku mampaoto-oto ia di hita on. Nakani. Tapainte ma tokin nai. Jadi, Mak. Dia berak mo HP-ki. Aboto. Rakku nga na ro abang i be, pargabusi nia di hita. Ro do ia, sabar do da. Apa kemar na ro? On mandon. Ulas mari. Dong do ida ho tanda-tanda na giot ro abang i. Adong, huida. Oke, nga dong huida. Aduh da, hami git ma, hami on, dia rencana na git. Na git ma on, di hami kan ma na rion, git ma ular na, git ma, inda lupa udah, bukan. Oi. Sonon na do, bukung si, anggo patoruskon, mate so mangan ma hita dia pambaenmu on, nda kana lalu. Oi da, au jolo da. Sonon ma da toke. Hami on na git manjalaki karejo. Bope karejo aha sugari. Adong do kira-kira di dapot toke di hami karejo? Anggo karejo do, nga pe do dong, tai anggo upuk, karejo upuk mamiringi bisa sementara. Sannari da toke, pokokna asal na dapot mangan sajo ma jolo songon na. Bisa do kira-kira gari kan? Bisa. Jadi dia ma nami. Soni kami tai tapalaon. I dia anak boru na magoan HP on. Nga dong ida, betul. Boleh mungkin gua jalan lagi. Iya, di baya. Oh, Indira, Indira. Pas modelna ida. Ada yang kehilangan HP? Iya. HP apa? HP Oppo. Apa tipenya? Neo 9. Mereknya apa? Oppo, dodol. Ya udah. Jogi da anak boru on aslinya dibandingkan di foto i, boto. Woi, dosar jantungku. Ya udah. Sesuai janji, aku balikkan deh handphonenya. Nih HP-mu. Is, udah pecah. Gimana sih? Gak tau lah Abang, Dek. Kan Abang dapat di jalan HP-nya. Iya, tapi jaga baik-baik dong. Ya udahlah, nih, 50.000 aja ongkos becak kamu. Gak usah, gak usah, gak usah, gak usah. Makasih, Dek. Gak usah, gak usah. Terima kasih. Nga tola soni dabo, sesuai janji do. Bo, halak hita rupani. Aha marga ni Adik? Daulay, Bang. Bo, Daulay, au Siregar. Nah, Dek, salam kenal dah. Bang, isi warung. Is, apaan sih? Nga tola soni dabo. Apalagi Abang na denggan roa. Son mamu jolo. Harana, peralatan pe dong do son. Lopo pe da donok dong din. Don balanjo. Puk mangan. Adong urusanku na porlu. Di molo mau. Terima kasih ma, uda. Olo, lo. Na ganteng ma baya abang i, gari aman dapot na, na sonang ma ulala roa i. Sian parrupo nai pe baya na ganteng, na denggan do roana. Ganteng buse. Parbadan na pe ginjang godang, ya Allah. Is, apaan sih cowok itu? Nda na marna pake kehe uida bayo on. Mur honok bayo on di son, mur emosi ulala mangidana. Is, da. Baen emosi ajo do bayo on di son. Uis, geram kali aku nengoknya. Ke mo dabo bayo on, nda pake marna kehe, uis. Sonjia ma carana le, so ke bayo on. Mur honok, mur ngako rakku mangidana. Dung salose, ra de ke ma on konon. Na ke jeges ma pangkulingmu Anggi. Oh, tola do mangido nomor HP. Tola, Bang. 0821 102 2, terus? 1373. Sadia? 1173. Oh. Jogi ma baya nomor HP-mu Anggi. Songon sajogi halak nampunana i. Abang on. Dadah. Dah. Keta le mulak. Oke, baik. Ala nasib, nasib ni tege lambang. Dot sira pe burburon. Nasib ni tege lambang burburon. Tereret, tetet. Ya do, ya do. Arakku tulungan. Keji, keji mi te seni rakku. Nena tara awi seni. Ngana rong na sanga api son. Tadi ma ni beso. Bo hepeng ni toke, biasa, bai? Bener ini tuh, saya hepeng itu kita, aku langsung hepeng kita tuh. Sendiri kita. Bo, oh deh, mau tanggung jawab ho naron, maksud di dalam ni bagi kita. Nggak terkemui, tersenjana sini. Awatan langsung di rumah. Keta? Na, radi. Seja besi, waktu pulang ni baru. Keta, keta. Pun, angkat main, batal. Itu pasti mau dong, deh. Pakai angin, deh. Paso nang manggiro hamu, lupahon mau. Bahagia mangian, o di ngolu. Mungkin incogot haduan, adong panggotiku. Anggap ai songon inu, lupahon au. Anso tabah di sudin cobanon. Larat ni roha, inda penatar. Bia ma carana tong besele so bisa marsuo Siret si Ayu? Bo, rakku telepon ma jolo Siret, so bisa pasuo Siret si Ayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Ini Bang Goloman yang kemarin, Dek, yang mulakkan HP. Oh, abang yang kemarin. Ada apa, Bang? Mau minta tolong sedikit. Bisa nggak, Dek, kira-kira? Bisa, Bang. Yes, berarti kita jumpa dong, ya. Di mana? Di taman kota bisa nggak? Taman kota? Bisa, Bang. Jam berapa, Bang? Sekitar jam 2-an, bisa nggak, Dek? Bisa, Bang. Oke, Dek, Abang tunggu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lawar, mah. Au, urang, au, lala. Au, urang kok agak macam-macam. Yes, tarsoni ma da. Nah. Nah, sini dia dah ulang. Oh, na git na de dan, na git mandalani au usaho. Ami sebetulna sian kan adalah, kan sentinari. Jadi, payah ni usahoi maso, di mandalani usaho, mana. Ada nggak buat tuh, udah usaho. Oh, ada udah. Arana di Basta te use ma ambo bengkel na narong anggota na kan. Mo malo do tong marbengkel, asal ra di bengkel nibe ma karejo. Marbengkel, marbengkel. Ah, malo da, baya. Aku nggak malo marbengkel. Bolo tong mambuka sajo orang malo, mamasang nada. Ya udah. Olo, pokokna malo do sudah wa. Ya, aku bisa main anggota. Cocok. Wa, ari aha ma ita masuk mulai? Bo, jadi bisa tong ni mulai. Mulak-mulak buat tusi nami. Kalau bisa, bo, langsung ma ita. Ami narong-narong nami on be. Di Basta jolo tong ahanan sudah. Inda tarlayani jo do pelanggan na on maso on, bo, bia ma tong narong anggota kan, jadi longon ma i. Apa ya, di son di huta ta marbengkel, dao i? Bo, anggo soni, bo, ita kehe mita tusi marbengkel, ara so ulang tinggal bengkel i kan. Boleh, cocok lala ho mu manjagona. Olo. Dao di pasar dei na? Nda pala dao i, tar 1 kilo do sian ita on tusadu. Ini aja, Kak? Iya. Nggak ada tambahan lain? Enggak. Totalnya semua 48.000. Ini, Kak. Makasih. Bia do? Tadi dalam. Nah, ya. Gimana dong, Bah? Jadi, ramang sudah. Jadi. Ro ma omu tu Basta an. Bengkel ten donok pasar i, disi bengkel na, bo. Donok ma disi. Adong disi, olo, adong disi merek na, bo, Tiga Putri. Donok i ma. Oh, ya. Olo. Serba 35 Tiga Putri kan. Oh, jolo dai. Jadi apa jolo au da? Jadi, ya. Songon i ma. Olo, jadi. Ro pe ami. Berat dong na marpantio. Keta mulak. Marbengkel. Mulak, mulak, mulak. Mulak. Kasaran. Dam dulu deh. Dono, dono. Tidak sing listrik ini.